Ayu, emainantsa kumpamijima, ju curso Word 2016, wajuk takatia ainawa nuna unuimagtaji, nuna yabai tsagka tawi, bachik wajuk takatia ainawa, wajuk tajime, nuna diisa atumesh unuimagtajum. Ya, nagkamami. Word, wainji Word 2016, juka Word, bachik oficio, redactor de papel, documentos takatai ainawai, ju Word 2016 aka, nuna yabai diismi. Ya, wajuk ujaitaita nunu desde el cero yabai tajime, ujami. Word unik icono nu pantallanum antini Word, uniaki un doble clic initam ujattame. Ujami, documento en blanco tawa ani, clic susam waitnuk. Ju bachik documento redactoa jati nu, ju wainag nu, yabai pantalla nu jina nu, ju takatai aina nu, documentos, oficios, antu papi, wajuk takatia ainawa nuna, wajuk agatia ainawa parte escrita, nuna yabai tsagkattag nu atumesh diisjum unuimagtajum taji. Ya. Wajuk ujattaji, nu yabai wainkaji, escritorionum pujakui jutii ujati. Ya. En caso upunmi cerraju escritorio atsuati, nuniakuish wajuk ujattam. Weetaji Windows más R, initattaji, Windows más R initam apareciattawai juni WinWord, juni apareciashkuishkam ame agagtatme WinWord, WinWord. Jutika agajam aceptar tawa ani clic susam automático ujantatui. Blanco enkojomut. Yabai ju atsakuishkam, anu eke bachik tikish forma weetatme Windows 8 vido laptop ani juni jinui máquina o diferentes máquinas aina aniishkam. Diferente ainawai tushkam buscar tawa ani weme, ujame, jutika Word. Nuishkam ujati, ekeshkam. Documento blanco, ujaimag exe. Ya, o sea, tres partes diferentes ujatai ainawai nu. Ya. Yabai wainkaji wajuk ujatia ainawa nu. Yabai weetaji yabai wajuk takatia ainawa nu. Yabai jui wainji inicio, insertar, diseño, disposición, referencia, correspondencia, revisar. Cosas ainawai nu takatai, wajuk ainawa nu. Yabai inicionum weetaji. Inicio wi yabai pequeña cosa wi iwaintuktatjime wajuk ju takatia ainawa. Bachik tipo documento, ¿no? Wajuk uso te tu importante ainawa nu, ya. Yabai como título, por ejemplo, wi wenkat apusattaji documento. Documento Word agagmi. Documento Word. Jutika una vez agajag nu wi mayúscula agajag na egate. Wi juna muunta mari takunuk sombreate, primero sombrean, wi weetaji número, diferente tipo de número, awi. Wi muun matan takunuk, ande, uchuch, an muun matan takunuk, ju diisan, majin número dana matan, tikai yabai Word, por ejemplo, muun wajase. Juna yabai tsukin pana wi centratan takunuk, tugkattajai yabai. Centratan takunuk wi weetaji. Ju ainawai centrotai ainawai bachik documento. Juna yabai wi clic suati tikam centrae. Ju tsukin na, tsukin mari takunush clic mari tawa gati. Juni initam centrawai, ju wegawai an tsukin, juni initam bushakam nawi. Ya. Jutik centro tian. Ahí wi centro apusajai. Yabai juna ekan juna wi tumainaitjai, wi yabai raya aputusta tumainaitjai. Tsaktajai tumain juna. Jutik anu wemain jui, jui diferentes raya apututai ainawai. Jutik subrayado, subrayado, jutik doble, jui diferentes puntos, puntos. Jutik anu, o sea, diferentes formas ainawai, juna diisa puntia. Wi yabai apusa tumain, por ejemplo, juna. Ya, juna. Ya, jutik apusan, ya, jutik awi apusan. Ya, juna apusajai. Jutikan wi juna megkaktajai tumain, por ejemplo. Megkaktajai tumain. Juna apusag na megkaktakunushiya, esanuk sombrean wejai jui wakitsanuk ninguno tawa ani aputjai. Ninguno tama apugtakai sakawai ani. O sea, megkaega nu. Eke takatai. Yabai juna documento wi, yabai yapajia tumain, an grueso dikas usa tumain, an kampujam awa junuma. Eka nugkumain ju N pujau anisam, ya, ani kampujam wegawai. Di tikish forma yapajia tumain K, o sea, figura medio echado jina nu, tikichin. Normalidad mata takumnig, awagki doble clic an pujuman, se mata takumnig N susam, an pishiwawai. Jutik takatai, juka Wordnum, yabai otro. Tikish wainkami Wordnum. Wi tipo de letra dekas wajuku ati tu ana yapajia tumain nignu ume juya ni udatmu. Efectos de texto y tipografía tawa nu clic satama ju magic check awa nu. Nutikam jui jinkittawai diferentes tipos de letras, nu atum diisa escogió awagtama ju. Por ejemplo, escogeré juna. Juna escogeajai, yabai tipo de letra junin nu. Wi yapajiatjai tumainai, ya, takunushkam juwi wagak nuna yapajmainai, ashi. Tipo de letra yapajiata, un color. Juwi contorno yapajiata takun juwi yapajmainai, juwishkam diferente tipo contorno tama juwi awai. O sea, juwi atum wainjum ni diferentes awai, diferentes formas, wajuku ati tama juwi, o sea, juwi amau iluminación, ashi, juwi efecto sutai aidau juwi awai. Nu wainkajum wajuk color sutaita, wajuk ati. Yabai tikish wainkami. Ju mayúscula pujau nuna wi minúscula letra takun tumainai. Wetatme ju Aa doble pujau nu, cambiar mayúsculas y minúsculas, bueno. Suata minúscula, agagmau minúscula ati, automáticamente minúscula, sombreau pujusan. Mayúscula takunuk mayúscula. Juwi poner en mayúscula cada palabra takunuk apumainai, bakichik palabra ya nu aga mayúscula, minúscula, apumainai. Nu yabai wi wainmag. Ya. Yabai ju wainkaji wajuk takataina nu. Yabai wi, por ejemplo, agagtajai wi bakichik tipo letran, a ver, wajin tumain, Frank Christian, mina daajun. Ya. Juna agajan diferente tipo letra, ya juna wi yapajian tumainai. Wainkami, jutika sutaji nutikam normal. Letra redacto. Apusami 16 o 18. Ju tipo letra, jutika sutaji. Hola. Entonces, mayúscula. Frank Christian. Ya. Yabai juna wi yabai cosa triplicar takum, control C, copiam jukim, control V. Control V, control C, control V, control C, control V, control C, control V. E kata kata ya usa. Control C, control V. Una vez copiam, control V, control V. Ya. Copiar. Yabai juna wi letra, tipo letra yapajiana takun sombreamainai nushkam. Sombrean, nuwi wejai, color yapajiajai, rojo ati takun, por ejemplo, rojo yapajiajai, nu clic, yapajiajai. Tipo de letra, negro ati takun, negro yapajiajai. O sea, yabai ejemplo susami, juna wi aga cuatajai, redacto atajai, wainkata. Nu atajai redactan. O sea, desordenau ati. Desordenau dash amau, wakee amau, betekush ordenau ati. Nu wakee amau, ya. Sombreata tama jutikam. Primero sombrean, orden, sombrean, orden. O sea, bakiki ordenau awagtatsan. Diferentes figuras, orden, suatamunmashkam jutiksam centrata, normal. Jutika una vez desordenam, tabulador borrar normal, jutika desordenamushkam. Sakote tabulador awai, nu nutika ju ordenau, desordenamushkam. Ya, wainkajum yabai. Nu wainjum, ya. Ju yabai wainkaji wajuk atí. Yabai tikish cosa wainmain tutajime. Tikish awai aishkam. Juwi wainji disminuir tamaño de fuente tawa nu. Disminuir tamaño de fuente, aumentar tamaño de fuente. Amu número mamikiam nutikamunum mata, nutikachakam tupit kuda. Awagki tamaunum mata automático. Ya. Automático corría, ¿verdad? Como también número corría, ¿no ves? Jum aika takat. Ya, yabai juka wainkaji, yabai juka wainkattaji. Ju inawai biblioteca de viñetas, dekas ii viñeta wajuk. Yabai wi iwaintuktajime juwi. Viñeta wi takastag takunuk jutika takastajai. Juna mamikia, viñeta junin ati takunuk junin apusatai, junin ati takunuk juwi bachik diisa apusatai, ya. Viñeta junin ati timaji. Ya, mi nombre es Francisco. Jutika agatai, tikish aikam, soy de, por ejemplo, jutika jutika agatai. O sea, junin viñetas jutika agatai, diferentes formas, a ver. Jutika nunashkam normal, jutikamushkam redactomain. Temática, ¿no? Jutika takatai, nu viñetak jutika utilizotai. Jushakam aikasaik utilizotai, letra agajam wajuk orden wetita nunu diisa ishkam takatai. Yabai ju, juwi wainkatatme 1.0, 1.15, ina nu wajuk agagtasa amesh wakegam. O sea, espacio jutika agajam, buamna agajam, buamnish espacio junin juwashua, wajuk atushat juwakti tama nunu. Nu yabai jiin suwattame. Por ejemplo, juwi wainkattaji bachik ejemplo wi iwainmaktajai. Ya, juna megkaktin. Atushat wetita junin aikanawai, o sea, separanui nu mamikiam. Nuka aika takatai, ya, aika sirve. Jum aika takatai. Ju insertar tawa nuishkam takatai, formas tawa nuishkam jutika takatai. Ishkam formas tashkam jukim juwi agagtag takuishkam agamain, dentro jutika agatai. Juju, o sea, diferentes formas takatai. Transparente, ¿no? Juna wi tinte apusatag takunuk, ejemplo inawai, jutika marca, transparente akati takunuk formato tawa nui wenu, relleno tawa nui wenu, sin contorno apuam jutikamak transparente ujanui. Jutik. Ju sombra apuamu megkaetag takumeshkam contorno de forma tawa nui weme, sin relleno aikam emegkawai. Aika iish takatai. Ayu, juna yabai pequeñas cosas wi jiina compartio awagjime. Compartio awagjime Word wajuk takataina awajunnum. Nu atumesh diisjum practicatajum. Bachikish iwa solución egakush algo sirvio atjamkagtinai tajai. Nu curso ii awajunnum explican, nu unuimamu egashkunush utsiajai nu. Atumesh diisjum unuimagtajum, más allá o cualquier cosa atsumamunum sirvio ajakti takun. Yabai una vez redactoataji documento, aikan yabai guardoatag takunuk sombreat jutikan archivo tawa nui wenu. Mientras sombreachmashkam normal, juka documento nu. Documento guardoatag takunuk archivo wenu, guardar como tawa nui wenu, examinar tawa nui wenu. Wajiti ii guardada, na como nu marca tamu, wi escritorio guardar itume jutikan. Por ejemplo, escritorio, daaji yapajian, yapajian nu, como eso me gusta, guardar, este reemplazar, guardar tutamu. Jutikam guardar sam, cerrar tama normal, jutikam cerrar, diisattaji guardar nu yabai mantieni. Wi guardamag documento Word, o sea guardamag ju mantieni, nu guardo como. Diista takum ujaitkas, diista, doble clic ujaitam jutikam ya guardamag nu ju ya mantieni. Juwi Word jutik takatai, atumnash sirvio atamkati tajai.